Ngaˬ hui k'awꞈ peˍ pa e cawˬ la hpehꞈ tuˬ daꞈ ve Awˬ ha hpu shaꞈ kanˉ te la sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu awˬ to leh htaꞈ ngaˬ hui peˍ pa tuˬ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ ha hpu shaꞈ kanˉ te g'a laˇ htaˇ, peˍ pa g'a ve co ha hpawˇ ve shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ g'a hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn awˬ yanˇ chi k'o, kaꞈ chaw mawˇ shiˍ ve ca ve jaˇ ve awˬ suhˍ g'euꞈ teˇ le k'oˆ kuˬ taˍ leh shaˉ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ tawˇ pa caˉ daꞈ leh caˉ awˬ bon naꞈ laˇ Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ maˇ paw sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ, awˬ paˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to caˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, a shu le, G'uiˬsha le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve hk'awꞈ nawˉ, caˇ paˍ shehˆ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. A shu le, teˇ g'aˇ, a shu awˬ to hk'aw cawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ, awˬ hk'aw hpawˇ ve caˇ paˍ. Nyi a teˇ g'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ ve, chi miˬguiˬ ve sheˉ lai tuˬ ve, chi miˬguiˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh, sheˉ lai leh tawˇ hk'aˆ tuˬ yuˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ ve miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ, hpu shi mawˇ jaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve caˇ paˍ nyi a teˇ g'aˇ leh shehˆ laˬ teˇ maˬ, awˬ baˬ hpawˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve, ha hpu hk'oˆ ve k'ai ve awˬ shehˍ hpaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Chi awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ k'o, caˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le, Awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ a htaˇ, yawˇ k'o caˇ paˍ shehˆ g'aˇ. Chi pa taw, awˬ viˉ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hkawˇ htaꞈ, teˇ tehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ leh miˬguiˬ sheˉ lai tuˬ ve le, chaw yawˇ k'o pa haˉ maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ g'a ve pa taw le, yawˇ htaꞈ g'a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ nawˬ cawˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ tehˬ awˬ na shaꞈ teꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ k'o caˇ paˍ hpehꞈ la ve. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve k'ai ve hpu nyi htaˇ, laˇ hu chaw G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ law k'o, le, G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ law. Hk'e k'o, shu ve liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha geh, chaw ngaˬ hui G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ha k'oˆ ve, shu ve liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha geh yaꞈ la ve maˇ daꞈ ve awˬ ha k'oˆ ve, chi hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ ve chi, le G'uiˬsha geh maˇ daꞈ awˬ ha cawˬ ve laˇ ve htaˇ, le shu hk'aw kaˇ laˇ ve hk'aw maˇ k'oˆ, pa maˇ k'awꞈ kaꞈ ve htaˇ, G'uiˬsha geh yaꞈ la ve maˇ daꞈ ve awˬ ha tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ a ve cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, miˬ guˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ ha hpu chi ngaˬ hui a venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ tuˬ yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu chi hk'e htaꞈ maˍ laˇ leh sheh k'ai gaˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh yawˇ hiˆ k'awꞈ laˇ gaˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve, awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e gaˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ chi awˬ le teˇ chi hk'awꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ gaˇ ve, awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ g'a hiˆ k'awꞈ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ geh chehˇ tcuh gaˇ ve, teˇ yanˇ hpehꞈ la tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui g'awˇ peuˬ leh uˉ vaˇ luˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la teˇ ceuˬ cawˬ. G'uiˬsha a hpaˍ piˇ leh G'uiˬsha geh maˇ daꞈ ve, a hpaˍ piˇ ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui a uˉ peunˍ tcuh leh ngaˬ hui a te luˬ tcuh ve, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ, fawˉ lehˬ ve g'a kaˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ lawn taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ka naˉ uiˍ teˇ chi hk'awꞈ teˇ chi awˇ hk'aw hkuiˉ puiˍ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Sawˉluꞈ geh tawˆ k'ai leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ lawˬ ve. Sawˉluꞈ teˇ htaꞈ awˬ shu kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve ceh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ lawˬ jaˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a htoꞈ ma te le. Saˍmo-eˍlaˆ cuˇ leh naˍ baˆ hk'oˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ htaꞈ G'uiˬsha jawˇmawˇ teˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'aˇ chaw yaˇ lawˬ jaˇ ve a hkaˍ piˇ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ chi G'uiˬsha naˍ baˆ hpehꞈ k'oˍ leh awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ a. Chaw lo awˬ ha hpu tawˆ k'ai ve htaˇ, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw chi awˬ ha hpu kanˉ te ceh ve na g'a tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi liꞈ hpu suhˉ a ngaˬ hui awˬ piˍ htaˇ awˬ ha hpu kanˉ te ve a maˇ shuˍ daꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ teˇ htaˇ kanˉ te cawˬ. Yawˇ te gaˇ htaˇ, yaꞈ la gaˇ htaˇ yaꞈ la ve chehˇ ve, lehˬ kanˉ caˉ taˍ leh, yawˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a shuˍ te ve hk'a biˇ maˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ la htaˇ yaꞈ la, taiˇ htaˇ taiˇ ve, tawˆ e htaˇ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ, cawˬ lo ngaˬ hui tawˆ k'ai ve htaˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha naˍ baˆ k'awꞈ ve chaw, yawˇ hui lehˬ, yawˇ maꞈ htaꞈ mawˇ htaˇ kaꞈ g'aˇ ve chaw, lehˬ G'uiˬsha ve k'oˆ g'a ve chaw, leh prophet hkawˇ kaꞈ yawˇ yaw g'a ve chaw, tawˇ tuˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha naˍ baˆ k'oˍ leh leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaˇ, hk'e aˉ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, teˇ maˬ ve yawˇ nyi ma hk'a paˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ngaˬ hui yonˍ la peuˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw suhˉ hpehꞈ la htaˇ, nyi ma pa tuˬ chehˇ a yeˇ g'a mehˍ. Hk'e ngaˬ hui chaw suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'oˆ lo k'oˆ chehˇ mehˍ. Roˉmaꞈ tuˬ taw nyi nawˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve chaw suhˉ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, nawˬ ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, nawˬ hui co ha chi paˍ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh bon laˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi dawˇ hk'aˇ ce peˬ pa tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ chi loˍ sheˍ k'oˆ ve, chi awˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ pa k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa cawˬ lo, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ yawˇ lehˬ teˇ tehꞈ k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ g'uˇ suhˍ nyi ma maˇ pa ve chaw. Chi pa Heˍbrehˇ hk'aˬ htaˇ ve k'awꞈ hk'e leh k'awꞈ te leh k'awꞈ lo k'awꞈ lo ngaˬ hui a hk'e te baˬ laˇ le. Heˍbrehˇ hk'aˬ htaˇ ve hkawꞈ maˬ hk'aˬ htaˇ ve k'awꞈ te leh k'awꞈ lo, awˬ lawn k'o awˬ g'euˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ peuˬ ve, mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a lehˬ nyi peuˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu cawˬ chehˇ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te teˇ g'aˇ g'a lehˬ ve chaw teˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve na, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ la ve teˇ ceuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a lehˬ nyi peuˬ ve htawˇ, yawˇ hui k'awꞈ luˬ k'awꞈ kuiˇ k'ai ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ shi pehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve. Sawˉluꞈ chi hk'e ve chaw, lehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, yawˇ Gaˍlaˍtiˆ shehˆ hk'e leh shehˆ hk'aw lo, Caˍ Pawˇluꞈ Gaˍlaˍtiˆ chaw htaꞈ te hk'e te, nawˬ hui chi awˬ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ haˉ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'oˆ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh nawˬ hui k'awꞈ peuˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve le. Hk'e leh shehˆ hk'aw hk'e k'oˆ ve, Caˍ Pawˇluꞈ, nawˬ hui chi taw taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh laˇ, awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui taˍ ve taˍ ve kaꞈ chi beuꞈ awˬ suhˍ shaˍ htaꞈ cuˇ leh te piˇ ve laˇ. Cuˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ a ciˉ chaw te, a ciˉ chaw le. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ yaˇ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve daꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve ha lehˬ, mvuhˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ laˬ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a caˉ leh haꞈ shaˉ htaiˍ htaiˍ k'awꞈ g'a ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh yawˇ hui oˇ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai ve. Ca pa taw nawˬ hui awˬ ha hpu cuˇ leh taˍ te yaˇ kaꞈ taw a te awˬ leh k'oˆ k'awꞈ suhˍ shaˍ ve htaꞈ caˉ leh ponˬ piˇ le ve a shaꞈ teꞈ venˇbaˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ a chi ceuˬ mehˍ g'a ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh daꞈ leh G'uiˬsha ca leh ca awˬ leh meuˇ k'o venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ suhˍ shaˍ ve a loˍ hk'aw suh leh, G'uiˬsha maˇ maˇ chehˇ leh awˬ leh meuˇ a shu nawˬ ve a loˍ hk'aw suh ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ nyi ma loˍ jaˇ tuˬ ve. Chi a ve tuˬ lo ngaˬ hui Sawˉluꞈ yawˇ awˬ to nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ yawˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve chaw, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve nyi ma teˇ maˬ ceh cuˇ leh a shaꞈ teꞈ yaˇ ve chaw, yawˇ hkawˇ ve yawˇ a loˍ hk'aw, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, a ca yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ le. Awˬ lawn G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ taˍ leh, jawˇmawˇ hpehꞈ la tcuh ve, te G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma caˉ daꞈ leh yawˇ nyi ma maˇ peˬ maˇ pa ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ a. Chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui nyi jaˇ jawˇmawˇ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui Sawˉluꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve le, awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na maˇ k'oˆ leh awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa leh, G'uiˬsha htaꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yehˬ uiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ma le, maˇ ve a G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ ve chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha hpaˍ miˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha bon chiˇ chi teˇ ceuˬ le cawˬ cawˇ ve le a shaꞈ teꞈ lo nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha loˍ jaˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve teˇ g'aˇ la htaˇ kaꞈ teˇ nyi leh teˇ g'aˇ le k'o, ngaˬ hui bon shiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hk'aw awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ bon shiˉ chaw leh, nawˬ liꞈ hpu g'aw tuˬ ve chi, yaꞈ nyi awˬ tehˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bon shiˉ hk'aw nawˬ g'aw chehˇ laˇ teˇ nyi le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ na oˇ te leh G'uiˬsha maˇ jiˇ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ bon shiˉ hk'aw nawˬ G'uiˬsha awˬ chawˇ te chehˇ laˇ. Venˇbaˆ nawˬ hk'aw yaˇ na ve k'o, moˬ naˆ ve nawˬ maˇ k'ai taˍ k'oˆ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ nawˬ k'oˆ tuˬ na. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ na bon shiˉ chehˇ laˇ ve. Sawˉluꞈ chi hk'e ve bon shiˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yaˇ leuˆ yuˬ ve naˍ maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon shiˉ leh G'uiˬsha awˬ chawˇ te ve, naˍ uˉ te ve, leh chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ htaꞈ kaꞈ ca ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ to maˇ cawˬ ve Sawˉluꞈ hk'aw. Leh ngaˬ hui Sawˉluꞈ hk'aw te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ hkawˇ a maˇ shiˍ, awˬ leh hk'a gaˬ teˇ hpaˍ peuˬ teˇ hpaˍ awˬ leh hk'a gaˬ te yaꞈ ve maˇ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ k'o oˇ hk'e ve chaw leh, kawˆ tuˬ jaˇ ve pa taw Sawˉluꞈ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve. Yaꞈ sheh lo k'ai peuˬ ve le, G'uiˬsha awˬ ha hpu tawˆ k'ai leh maˇ daꞈ ve hk'a yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la. Chi kawˆ tuˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ peuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ suhˉ k'awꞈ peuˬ kaꞈ, nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a laˬ tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ leh veuˇ, G'uiˬsha awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ leh, maˇ daꞈ awˬ ha maˇ uˉ peunˍ leh laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpeh tcuh leh, venˇbaˆ awˬ ceh a shaꞈ teꞈ tcuh chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma k'awꞈ tuˬ cawˬ leh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve suhˍ k'awꞈ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ve chaw yaˇ nyi a hk'aˇ ma ta e le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve suhˍ k'o, chi hk'e ve a shaꞈ chi awˬ leh veuˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ leh veuˇ Sawˉluꞈ hk'e hpehꞈ leh, lehˬ maꞈ shuˉ leh yawˇ hk'e yawˇ chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh dawˆ pehˍ laˇ ve. Awˬ leh veuˇ yawˇ shu maˇ daꞈ le. Awˬ leh veuˇ hpawˇ yawˇ venˇbaˆ cawˬ, dawˇ hpfuhˆ cawˇ kaꞈ k'awꞈ tehˬ na yawˇ awˬ pon venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ceh maˇ cawˬ, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha te a ve. Nyi a teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ca, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve cawˬ ve. Teˇ tehꞈ k'o Sawˉluꞈ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ maˇ k'awꞈ ve chaw, Sawˉlaꞈmonˍ ngaˬ maˇ k'awꞈ ceh maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ ngaˬ hk'a piˇ yawˇ k'awꞈ g'a ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ leh veuˇ hpawˇ teˇ tawˆ gaˬ leh maˇ daꞈ ve, yuˬ g'a shiˍ a ve. Pa taw le, yawˇ miˇ ma hui maˇ jaˇ. Leh a la ve teˇ g'aˇ ve nawˬ naˉ hk'a peu shawˍ a k'o, leh yawˇ miˇ ma caˉ daꞈ leh maˇ jaˇ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yawˇ te jaˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nuˇ yawˬ te teˇ hpaˍ hk'aˬ ma shaˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tawˆ le, paw sha jaˇ shaˉ tuˬ le, paw sha maˇ cawˬ, nuˇ chi kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ yawˇ zuhˬ lo kaꞈ nuˇ e ve k'oˆ g'a tuˬ ve, awˬ paˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ ve, liꞈ hkawˇ na gaˇ ve awˬ hkawˇ na, leh oˇ ve teˇ ceuˬ, liꞈ hkawˇ te tcuh, teˇ ceuˬ le Sawˉlaꞈmonˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ suhˍ shaˍ ve, shaˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh veuˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma yaˇ miˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, shaˉ k'oˍ te leh hk'oˆ k'ai, k'oˆ k'oˍ hk'aw k'ai ve, G'uiˬsha hk'oˆ k'ai ve, teˇ taw ceh gaˉ leh awˬ leh veuˇ G'uiˬsha hk'oˆ k'ai ve, leh Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ g'a jaˇ ve, teˇ G'uiˬsha cuˇ yiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh veuˇ shu maˇ daꞈ ve kaꞈ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ jaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ. Daˍviˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaw ve, G'uiˬsha awˬ bon daꞈ ve chaw, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ leh yawˇ hk'aw hk'a cawˬ ve shiˍ le k'awꞈ ve k'oˆ a kehˉ, chi a yawˇ a yeˇ te maˇ heˆ Daˍviˆ. Yawˇ a yeˇ te chi a naˍ baˬ teˇ g'aˇ shiˍ le G'uiˬsha lehˬ, chi a pa taw teˇ ceuˬ le k'o Daˍviˆ chi G'uiˬsha haꞈ k'oˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu chi awˬ yawˇ k'o a yeˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˇ chi nyiˇ ka naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'o chiˇ ve mehˍ le. Awˇ chi nyiˇ ka naˉ ehˉ teˇ hk'aw yawˇ ve k'oˆ le, hkuiˉ zuhˬ lehˬ, g'aw daꞈ iˉ kaˆ awˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve le. Daˍviˆ jawˇmawˇ ve laˇ shaˍ teꞈ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ jaˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ve shiˉ chehˇ cawˬ hpu shi k'awˇ nyi maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ lo k'oˆ ve, yawˇ ve aˉ yaˇ ve yawˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve chi teˇ maˬ. Chi a pa taw Daˍviˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo a hk'aˬ ma taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh le, yawˇ te yaꞈ maˇ cawˬ leh cawˬ ve le. Yawˇ te yaꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui chaw kaꞈ dawˆ pehˍ shawˍ haˉ chaw haˉ paˆ te leh ve awˬ leh veuˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ tuˬ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ cawˬ htawˇ kaꞈ awˬ leh leh k'oˆ awˬ hk'e te leh, awˬ k'awˇ ceuˬ awˬ leh hk'e ngaˬ cawˬ G'uiˬsha hk'e tiˉ yawˇ tuˬ te to hk'e ve chaw ve Daˍviˆ chaw leh oˇ hk'e ve chaw. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Daˍviˆ yawˇ shiˍ ve Sawˉluꞈ geh chehˇ cawˬ laˇ ve, yawˇ bon lawˬ hk'aˬ hk'e tawˍ ve, chi beuꞈ lehˬ chehˇ, bon kuˬ hkawˇ hk'aw lo 51 awˬ hk'aw lo gaˬ ve htaˇ le, yawˇ hk'e k'oˆ ve k'o, chaw hawˉ hk'aw le, hk'e leh 11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ ve uˉ suhˍ taˇ g'a k'oˍ law, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh lo taˇ yuˬ k'awꞈ laˇ ve, Daˍviˆ yawˇ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve, dawˇ hpfuhˆ leh, Sawˉluꞈ chi awˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ le. Yawˇ te yaꞈ ve awˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ pa taw, G'uiˬsha awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ tawˆ hpehꞈ ve kanˉ te maˇ g'a. Hk'e leh maˇ daꞈ ha yawˇ geh k'oˆ taˍ ve, Daˍviˆ chaw te yaꞈ ve hk'aˇ yawˇ geh maˇ daꞈ ha lo la maˇ g'a pa taw, yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yawˇ te yaꞈ ve chi G'uiˬsha te yaꞈ ve yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ na g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha kaˇ ve chi a taw g'a taw kaˇ le, yawˇ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aˬ hk'e na g'a ve. Sawˉluꞈ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ha loꞈ e leh kaˇ ve chi a, Sawˉluꞈ chi maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw, oˇ hk'e tiˉ teˇ chehˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ ve yawˇ shiˍ caˇ pa dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve pa taw Daˍviˆ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kawˇ maˇ g'a, loꞈ la maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ k'o, chi a lo chaw lo ngaˬ hui Daˍviˆ awˬ hk'aw lo shiˍ la ve teˇ ceuˬ chi mehˍ ve a shaꞈ teꞈ k'o, oˇ ve hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaw laiˉ hk'awꞈ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui a, G'uiˬsha hpawˇ yawˇ daꞈ chehˇ G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ ve daꞈ hk'aw tiˉ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ caˉ daꞈ leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi laiˉ hk'awꞈ laiˉ ngaˬ hui chi le ve. G'uiˬsha chaw awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, ha pehˇ ve G'uiˬsha, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve G'uiˬsha, nyi ma daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha, maˇ awˬ ve chi teˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a ve a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ tawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ nyi htaˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui a, jawꞈ la puiˉ leh maˍ laˇ sheˆ la puiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ leuˆ cawˬ le. G'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ jawˇmawˇ htaˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, yawˇ hk'aw lo te yaꞈ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ leh hk'a gaˬ k'oˆ ve chaw, ca ma ve sheh htaˇ k'awꞈ g'a ve k'o, maˇ nyi htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha G'uiˬsha geh laˬ leh Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw chi te cawˬ ve le. Teˇ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ha k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh Sawˉluꞈ a hkaw a te le, ci a tcuh ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ ve, maˇ daꞈ awˬ ha le. Ca ma taw Sawˉluꞈ hk'e hpehꞈ leh, chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ ve le, chaw g'uˇ hk'e. Ca ma Sawˉluꞈ awˬ to G'uiˬsha, yawˇ Sawˉluꞈ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ geh tawˆ k'ai leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ awˬ ha yawˇ geh lo la htaˇ, chehˇ maˇ k'oˆ ve chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ k'o, chaw g'uˇ ve ngaˬ G'uiˬsha le. Chaw g'uˇ ve chehˇ awˬ tawˇ lo kuˬ cawˬ leh maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ k'o, chaw g'uˇ ve laˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ lo kaꞈ taꞈ k'ai maˇ shiˍ le. Maˇ daꞈ awˬ ha k'oˆ ve, teˇ hk'oˆ ngaˬ nyi htaˇ, maˇ daꞈ awˬ ha kaꞈ k'oˆ ve, teˇ maˬ o, nyi ma taˍ hk'aˇ, nyi ma hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma ve g'awˇ hk'aˇ teˇ le, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ha teˇ hpaˍ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve, ca ma Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ geh gaˬ la ve htaˇ, yawˇ htaꞈ sho shaꞈ piˇ leh, awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve hpehꞈ ve k'o, lawˇ sha kaꞈ mehˉ k'ai ve k'o, chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ ve le, lawˇ sha mehˉ k'ai leh, hk'a leh kaꞈ mehˉ k'ai ve, hk'e-o hkawehˇ, yawˇ hk'aw naˍ baꞈ teˇ cawˬ ve tuˬ ma le, hkawehˇ ve tuˬ ma lehˬ, maˇ te cawˇ ve te tuˬ ma le. Shaˍ meˍlaˆ laˬ leh kuiˉ taˇ cawˇ ve htaꞈ lawˬ piˇ ve pa k'awꞈ k'awꞈ hk'a hk'e te htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ hk'aw lo paw hkuˇ te tuˬ a jawˇ k'awꞈ chi ca te ve k'o, ca lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve g'a kaꞈ, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve k'o, ca kuiˉ taˇ ve htaꞈ caˉ taˍ leh te ve. Ca lo yawˇ lo maˇ daꞈ ha lo htaˇ nyiˇ chi teˇ pawˆ hk'a gaˬ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ piˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ teˇ maˬ ve maꞈ k'ai nyi htaˇ hk'e k'oˆ a mawˬ le k'oˆ a, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aˬ na cawˬ la leh, caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ. Chaw liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve chaw htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ maˇ sheˍ ve, G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ chaw teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ htaˇ cawˬ le. Ca ma cawˬ lo nyiˇ chi teˇ pawˆ hk'a gaˬ daꞈ ve yawˇ g'aꞈ piˇ pehˍ tuˬ, yawˇ g'aꞈ ca ve le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ daꞈ awˬ ha k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ nyi teˇ htaˇ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve ceuˬ maˇ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ to G'uiˬsha a lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon shiˉ ve, yawˇ k'awꞈ cawˬ leh maˇ cawˬ le. Chi pa taw cawˬ lo, Sawˉluꞈ yawˇ awˬ to nyi ma maˇ sha ve chaw hk'e hpehꞈ la shaw k'o le. G'uiˬsha a, Sawˉluꞈ a ga piˇ k'o hk'aˇ chi G'uiˬsha gu a ve, a shu lehˬ Daˍviˆ ve, Daˍviˆ a, a te tcuh k'ai, miˬ teˇ maˬ leh k'oˆ te la Sawˉluꞈ k'o maˇ daꞈ maˇ chi k'awꞈ e ve, yawˇ k'awꞈ chehˇ sha la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ tiˍ maˇ te k'oˆ ve Daˍviˆ hk'a shuˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha chi tcuh a ve k'oˆ maˇ le. Maˇ daꞈ maˇ geh chehˇ chaw teˇ hpaˍ cawˬ g'a ve a te yawˇ ponˬ hpehˇ g'a. Daˍviˆ jawˇ ma G'uiˬsha tcuh leh Sawˉluꞈ k'o maˇ daꞈ maˇ geh ve ponˬ hpehˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi maˇ daꞈ maˇ k'awꞈ geh leh, g'a tuˬ g'a kaꞈ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuˬ g'a luˬ chehˇ ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chi tehˬ leh ponˬ piˇ tuˬ Daˍviˆ hk'a shuˍ te leh, chi a cawˬ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'oˆ lo maˇ daꞈ maˇ chi laiˉ hk'aˇ cuˇ leh chaw yaˇ k'awꞈ kanˉ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve hk'aˇ piˇ, maˇ daꞈ maˇ k'oˆ maˇ g'a teꞈ gaˇ cawˬ teˇ nyi le cawˬ ve, a nyi htaˇ ngaˬ nyi teˇ g'aˇ, oˇ yaˇ miˇ ehˉ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ, hk'awꞈ ve teˇ hkui oˇ maˇ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ a shu g'a laˬ leh ca mehˉ la ve, yaˇ miˇ ehˉ ve tuˬ la leh awˬ pa g'aˇ hk'awꞈ la leh, oˇ ve naˆ tsuhˇ ca nyi leh a tiˉ tiˉ tcuh awˬ ve naˆ yawˇ k'o, le hk'a dehꞈ teˇ ma yawˇ a hk'a dehꞈ maˇ g'a ve a shiˍ naˉ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi sha teˇ sha, sha teˇ sha hehˉ la chehˇ ve, maˇ la chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ paˇ ve chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te nyi. A shaꞈ teꞈ k'o lo, maˇ daꞈ maˇ kanˇ paˆ caˉ taˍ ve awˬ pa htaꞈ maˇ k'oˆ la le. Haˉ chaw paˆ maˇ te leh maˇ chehˇ hpehꞈ, haˉ chaw paˆ neˇ chi a k'oˆ peuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ ha hpu k'awꞈ keh hk'a te chehˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'e teˇ maˬ piˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ tawˇ kawˆ laiˉ ceuˬ yawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ paˆ taˍ hk'a ce kawˆ e leh k'awꞈ chehˇ sha la teˇ hpaˍ cawˬ ve. Venˇbaˆ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ha chi G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve. Maˇ daꞈ awˬ ha uˉ peunˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ te leh G'uiˬsha chi ponˬ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha hk'e htaꞈ yehˇ miˇ yehˇ le ve kaꞈ le. Ca lo cawˬ lo daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu cawˬ leh, Sawˉluꞈ k'o G'uiˬsha awˬ hpu tawˆ k'ai leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha uˉ peunˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ Daˍviˆ yawˇ hk'a dehꞈ na leh, haˉ kaꞈ G'uiˬsha hk'e yawˇ ciˇ ve k'o, chi k'awꞈ te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ k'o ve. G'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ k'awꞈ na k'awꞈ nyi gaˇ ve chaw, Aˍhaˆ le. Aˍhaˆ jawˇmawˇ chi awˬ lawn teˇ jawˇmawˇ chi nyiˇ chi teˇ nyiˇ chi shehˆ k'o haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Yeˍzaˍbeˍlaˆ haiˬ jaˇ ve. Aˍhaˆ jawˇmawˇ haiˬ ve chaw, oˇ yawˇ miˇ ma haiˬ jaˇ ve pa taw, Aˍhaˆ jawˇmawˇ chaw awˬ miˇ ma uˉ peunˍ hawˉ g'a chehˇ ve. Ceˇ caˬ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw nyi htaˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma hk'a shuˍ ve Aˍhaˆ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve meh. Oˇ ve htaꞈ pa le, paˍ paˍ lonˉ ve awˬ hawˉ lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Lehˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ piˇ tuˬ ve, a hk'e jawˇmawˇ 30 hpaˆ chi paˍ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ yaˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ aˉ yaˇ. Oˇ hk'e awˬ tcuhˉ ve cawˬ a ve laˍzaˍvaˍ hk'aw, cawˇ lawˇ Aˍhaˆ, Aˍhaˆ chaw, G'uiˬsha loˍ maˇ ca, G'uiˬsha leuˆ yuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, yawˇ haiˬ jaˇ pa taw leh yawˇ ma kawˆ e tuˬ ve, yawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, te taˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'ai ve awˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve awˬ lawn chi nawˬ liꞈ hkawˇ hk'a te nyi le. Ngaˬ hui ve sheˍ htaˇ, teˇ jawˇmawˇ chi shehˆ k'o, maˇ daꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve ce. Laˬ, awˬ ha teˇ hpaˍ k'ai leh Aˍhaˆ jawˇmawˇ ve prophet k'o hkuˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma k'o, yawˇ k'o k'ai heˍ ve tawˇ ca yaw piˇ a. Heˍ ve tawˇ, ca lo maˇ daꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ k'ai leh, prophet ve, prophet kaꞈ prophet tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ leh, oˇ hk'aw lo heˆ leh, heˍ ve tawˇ yaw leh tawˇ yaw piˇ. Ca lo Aˍhaˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ Miˇhkanˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve teˇ k'oˆ leh Aˍhaˆ jawˇmawˇ chi yaw maˇ htaˇ, ca lo Aˍhaˆ jawˇmawˇ a, jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ cawˬ leh maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ ve awˬ prophet chi ma k'o, teˇ g'aˇ cawˬ shaˍ, Miˇhkanˍ cawˬ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hpaˇ kaꞈ maˇ kuˬ gaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hpaˇ k'oˆ laˇ k'o, le, yawˇ k'oˆ e kaꞈ maˇ dawˇ tuˬ tiˉ kaꞈ, le, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, Miˇhkanˍ kuˬ leh k'oˆ piˇ leh htaˇ, g'a shiˍ k'oˆ piˇ naˉ, hk'e te Miˇhkanˍ kuˬ leh oˇ hk'awꞈ k'awꞈ a ve le. Hk'e te leh, yawˇ prophet, yawˇ ve prophet hkawˇ teˇ hpaˍ na leh, tcuh kaˍ paˍ hkawˇ teˇ hpaˍ na k'ai teˇ htaˇ, Aˍhaˆ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˉ kaꞈ maˇ hu mehˍ. Lehˬ yawˇ k'o hk'a lehˬ veuꞈ k'aˉ hkawˇ kaꞈ teˇ te ve kaˆ te ve. Chaw lo Aˍhaˆ jawˇmawˇ k'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, maˇ daꞈ awˬ ha k'ai leh teˇ htaꞈ heˍ piˇ ve. Teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi G'uiˬsha geh laˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ ma le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ htaˇ maˇ daꞈ awˬ ha chi neˇ haiˬ chi g'a k'aw lawˇ nyi maˇ k'oˆ, shu shaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ te g'a. Yawˇbaˆ awˬ lawn k'awꞈ ca nyi ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha ca yaˇ ve teˇ shawˉ ve yawˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha ca yaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haiˬ chi k'oˆ lo ma, G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ k'o laˬ ve G'uiˬsha geh a hkaw anˬ laˬ ve, Yawˇbaˆ awˬ lawn k'awꞈ ca ve, chi hpaˇ cawˬ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a pa taw ceh nawˬ ca ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a htoꞈ ma pa taw le k'o, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha g'aˇ va leh ca chehˇ G'uiˬsha ve chaw tehˬ tehˬ ve a, a shaꞈ teꞈ k'o shaˉ hkiˆ G'uiˬsha tawˆ la tcuh gaˇ ve, caˇ paˆ taˇ hkaw piˇ ve. Chaw uiˍ jaw paˍ awˬ yawˇ a hkaw anˬ piˇ a htoꞈ ma pa taw piˇ le. Chaw uiˍ jaw paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ hpfuhˆ chaw maˇ heˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ awˬ teˇ ma chi G'uiˬsha g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ shiˍ tcuh piˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw anˬ piˇ tcuh k'o, oˇ hk'e te leh maˇ daꞈ ha yawˇ k'awꞈ k'oˆ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ tcuh a hkaw anˬ piˇ G'uiˬsha. Oˇ ve hpaˍ ca pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a haˉ jawˇ hk'aˬ shuˍ naˆ, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ ve chi a yiˇ g'a meh. Yaꞈ nyi maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ ve bon paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a nyi sha teˇ sha maˇ la tuˬ k'oˆ tuˬ k'o, yawˇ ve lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw chehˇ naˆ, yaꞈ hk'aˇ tawˇ chi a g'a fuiˍ pehˬ g'a ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ k'o lo, maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ cehˬ ceh nyi ve, a shaꞈ teꞈ k'o awˬ hpaꞈ ceh nyi ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ ve maˇ awˬ ve maˇ nyi, a shaꞈ teꞈ k'o le. Ca ve chi tuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hk'awˇ ceh g'aˇ nyi awˬ shehˍ nyi k'oˆ ve, awˬ shehˍ nyi k'o awˬ cehˬ htaꞈ g'a hpehꞈ shiˍ ve ceˇ. Yawˇ baˬ ve tawˇ hkawˇ ve awˬ lonˉ ma maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ, oˇ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, ca la G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ceuˬ, awˬ htaꞈ hk'awˇ ceh dawˇ hkawˇ la teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ k'awꞈ te a ve, yawˇ dawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ kaꞈ hui nyi gaˇ cawˬ ve hpu suhˉ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, baˬ kuiˬ hk'e naˉ ve nyi gaˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi awˬ lawn g'aw kaꞈ g'aw leh kaˇ kaˇ jaw tuˬ le. Neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ le, maˇ daꞈ ha tuˬ ve naˉ yaw kaꞈ, Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh ve neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ chi hpaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw neˇ geh le k'o, yawˇ hk'aw tawˆ e ceh kaꞈ, vaꞈ hk'aw geh cawˬ nyiˇ hkeh cawˬ le, leˬ jawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve, leˬ jawˬ ve cawˬ ngaˬ hui Roˉmaꞈ ve taꞈ k'o htaˇ lo maꞈ k'oˍ lonˉ naˆ mehˆ htaˇ te naˉ le, maˇ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ chi hpaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw tuˬ hpu tiˉ chehˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ gu hk'e kaꞈ naˬ tawˇ maˇ shiˍ yawˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a ve, lehˬ shu caˇ lo hpehꞈ tehꞈ kaꞈ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a, g'awˬ chehˇ ve k'o, oˇ ve hpaˍ maˇ daꞈ ha chi g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ chaw yaˇ k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ maˇ cawˬ htaˇ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma te le yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma heh tcuh ve, chaw yaˇ ve nyi ma heh tcuh leh awˬ leh meuˇ heh k'oˆ ve caˉ daꞈ leh a shu teˇ g'aˇ maˍ kaꞈ maˍ maˇ la, maˍ maˇ g'a ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve g'a le. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon daꞈ naˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ htaˇ le, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ htaˇ bon hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ leh a taˍ na chaw yaˇ k'awꞈ kaꞈ nyi ma heh tcuh lawˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, maˇ daꞈ awˬ ha yawˇ peuˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ cawˬ. Chi hpaˇ k'awꞈ nyi htaˇ, nyi ma heh tcuh leh, maˍ sheˆ leh kaꞈ, gu piˇ leh kaꞈ maˇ g'a tuˬ ve chaw yaˇ chi nyi ma g'a heh a ve, oˇ hk'e chaw. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui chi hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ taˍ leh, neˇ chi lawˬ hkawˇ ve ceˇ. Neˇ chi a htoꞈ ma lawˬ hkawˇ ve k'o, yawˇ a teˇ hkui k'o naˆ k'o taˇ yuˬ laˇ sheˍ k'oˆ ve, neˇ a chi yawˇ g'a hk'e tuˬ yawˇ yaꞈ k'aw shiˍ a ve, lehˬ chi pa taw cawˬ lo, yawˇ a hkaˍ piˇ leh, vaꞈ hk'aw lo tcuh ve, vaꞈ hk'aw lo vaꞈ nyiˇ hkeh k'awꞈ lo tcuh ve, chaw ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, vaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui nyi hk'aw nyi htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a lawˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve nyi hk'aw nyi htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ vaꞈ hk'a shuˍ hpuiˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'o naˉ le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui teˇ te k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve vaꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi vaꞈ hk'aw lo a shu geh le, neˇ haiˬ geh ve. Ca ve yaꞈ nyi ngaˬ hui neˇ haiˬ kanˉ te ve yawˇ a hkaw anˬ taˇ piˇ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw gaˬ k'oˆ laˇ ve, oˇ ve chi awˬ shaˍ k'oˆ maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha maˇ k'oˆ gaˬ oˇ ve ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ neˇ haiˬ kanˉ te ve a hkaw anˬ taˇ piˇ ve yoˬ. Chaw lo cawˬ lo yawˇ baꞈ yawˇ ve chi hpaˇ awˬ hk'aw lo hk'e hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ leh teˇ shiˍ kaꞈ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ na ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ maˇ k'oˆ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ htaˇ, yawˇ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e te leh g'a mawˬ ve le. Chaw lo cawˬ lo Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha mehˆ suhˍ maˇ cawˇ law k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve k'o mawˬ tcuh ve k'o naˉ ve teˇ pawˆ nyi htaˇ, chaw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ leh chi htaˇ, vaꞈ teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh vaꞈ chi hk'aˬ lo k'ai le. Oˇ ve haˉ k'oˆ k'ai leh haˉ k'oˆ k'o, teˇ k'o tiˉ kawˆ ce leh suh ve le. Yawˇ htaꞈ k'ai laˇ ve teˇ chi teˇ chi hk'aw neˇ haiˬ lehˬ, teˇ nyi teˇ shiˉ leh a shaꞈ tiˇ pehˍ ve k'o laˬ ve shu g'a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ taˍ leh, venˇ hk'aw chaw chi maˇ maˇ ca nyi la ve naˉ, teˇ tehꞈ k'o shu kaꞈ pa maˇ g'a leh awˬ lawn k'oˆ ve chaw tuˬ k'o chehˇ leh, neˇ haiˬ kanˇ paˆ heˆ jaˇ ve chaw teˇ haiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu piˇ pa piˇ ve htaꞈ co ha mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. Venˇ k'o chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ le, yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o maˇ le. Yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yawˇ hui ve hpu shi g'awˇ yeˬ taˇ kaˍ kaꞈ hk'aiˉ. Chi teˇ hpaˍ shu la tawˇ ve awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ tawˆ e laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa teh ve k'o, yawˇ hui ve vaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Ca lo cawˬ lo ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o chi hpaˇ hk'e taw taw haiˬ leh hk'e taw taw teˇ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la shu gu maˇ g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi tiˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw G'uiˬsha hpaw ngaˬ hui chiˇ gu tuˬ cawˬ leh, hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ le ve naˉ ve, G'uiˬsha lo hk'aˬ chaw chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh venˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ hk'e cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ law ve, a shaꞈ teꞈ k'o yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ, chaw chi hpaˇ pa la ve chi hpaˇ aꞈ kehˉ yawˇ hpu shi g'awˇ yeˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ shu co ha caˉ daꞈ leh a nyi ma te ve chaw teˇ hpaˍ le. Co ha ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi maˇ mawˬ ve chaw. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hkawˇ kaꞈ, vaꞈ hk'a shuˍ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve k'o, lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu te yuˬ tuˬ ve maˇ daꞈ ha chi g'a te yuˬ la ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ daꞈ ha teˇ hpaˍ k'oˆ ce, yawˇ kaꞈ lo kanˉ te ve awˬ ceuˬ htaˇ, neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ maˇ daꞈ ha kanˉ te kuiˬ chi a shaꞈ cawˬ ve chaw k'aw ce yawˇ kanˉ te gaˇ ve. A shaꞈ cawˬ ve chaw k'aw ce yawˇ chehˇ leh uˉ peunˍ leh a shaꞈ te gaˇ ve, yawˇ ve tawˇ lo te cawˬ. Chaw neˇ haiˬ kanˉ te cawˬ kaꞈ gu maˇ ca te ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw te ve. Teˇ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'e hk'a dehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve. Chi a pa taw cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chaw baˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na ve teˇ hkui chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh teˇ geh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ k'oˆ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh le, aˉ hk'aw k'oꞈ e k'oˆ ve, venˇ baˬ chi a pa taw chaw baˆ k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e tuˬ le. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ aˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ peˬ pa la awˬ suhˉ paw la ve chi ve chaw teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ cawˬ. A shu yehˬ hk'a k'o awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a hpu paw cawˇ ve htaꞈ lehˬ cawˬ lo. Nawˬ ngaˬ yehˬ hk'a k'o nawˬ paw htaˇ k'o chi yawˇ hk'e cawˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve htaꞈ na nawˬ peˬ pa ve htaˇ, paw htaˇ hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve, nawˬ yehˬ hk'a k'o awˉ lawˉ peuˬ peˬ pa ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a leh maˍ piˇ tuˬ htaˇ, awˬ ma shu aꞈ ca maˍ e. Ngaˬ hui leh k'o leh awˬ shu aꞈ paˍ chehˇ la te chehˇ la, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve maˇ peˬ maˇ paˍ cawˬ ve tehꞈ, venˇ baˬ chi a pa taw a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo. Chi a pa taw ngaˬ hui a shaw yehˬ k'a ve chi teˇ hpaˍ chi a yiˉ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha mvuhˇ naˍ baˆ nyiˇ a yiˉ uiˍ jaˇ shu a shaw yehˬ k'a. Yehˬ k'a peuˬ htaˇ G'uiˬsha kanˉ e k'a leh, chi a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ k'ai sheˍ maˇ baˬ tcuh shu a caˇ kiˆ maˇ kaꞈ tcuh sheˍ, nawˬ yehˬ k'o awˉ lawˉ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi a shaꞈ pa la k'o yehˬ k'a k'o, shu nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ mawˬ piˇ, yehˬ k'a k'o nawˬ te na pa la ve caˉ taˍ ve a shaꞈ teꞈ sheˍ k'oˆ ve, chi hk'e htaˇ shu aꞈ k'awꞈ ca maˍ e k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve, chi a pa taw G'uiˬsha ve awˬ ve k'oˆ yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ ve k'awꞈ la leh ngaˬ k'oˆ ve k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve k'oˆ a ngaˬ hui maˍ chehˇ ve cawˬ k'ai maˇ heˆ mehˍ. Aˉ hk'aw ve htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ve k'oˆ tawˆ la tuˬ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. Chi a pa taw k'awꞈ htaˇ maˇ daꞈ ma uˉ peunˍ leh chi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ cawˬ. Hkui daꞈ ve ca paˍ piˇ k'oˆ leh nawˬ aˉ hk'aw chi hpaˇ te. Chi awˬ lawn chi hpaˇ shehˆ tiˉ k'awꞈ nawˉ k'awꞈ hkanˍ ve teˇ htaˇ, chaw maˇ chaweh pa la ve le. Vaꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi lehˬ, haˉ k'oˆ k'o k'oˆ ce hk'a shuˍ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chaw maˇ chaweh ce. Neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ daꞈ hawˉ uˉ peunˍ leh, yawˇ uˉ peunˍ lo a shaꞈ teꞈ leh chaw maˇ chaweh ce awˬ k'oˆ ce chehˇ ve, laiˉ g'aˇ k'oˆ ce chehˇ ve. Oˬ naˆ awˬ k'ai chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ca suh k'oˆ ve yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ k'awꞈ kaꞈ, laiˉ ceuˬ maˇ la chehˇ ve teˇ hpaˍ le. Neˇ haiˬ uˉ peunˍ maˇ daꞈ ve yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ leh uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tcuh ve caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, suhˍ shaˍ ve awˬ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh neˇ chi yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ pa taw, maˇ ve uˉ peunˍ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ luˬ jaˇ ve le. Teˇ g'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ peˬ pa piˇ leh chi hpaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh peˬ pa leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon shiˍ kuiˬ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, le Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chaw maˇ maˇ pa la tuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi loˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ a k'awꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ maˇ hpehꞈ leh, maˇ daꞈ uˉ peunˍ, a hk'aw uˉ peunˍ leh ve maˇ kaˇ maˇ chehˇ ceh teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawˬ ve a shaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu nyi leh peˬ pa la tuˬ ve chi awˬ yanˇ loˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ lo. Caˇ ve chaw hui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ na g'a cawˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ ha hpu chi ve hk'e chehˇ k'o, yawˇ maˇ tawˆ e ve, yawˇ k'awꞈ piˍ teh ca ve, yawˇ cuˬ yiˉ leh ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo kanˉ te g'a tuˬ chi nawˬ a hkaw aˬ piˇ maˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Chi awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh a hkaw aˬ piˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ve tuˬ ve a yehˬ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e taˇ k'ai ve liꞈ hpu awˬ piˍ co-e taˇ awˬ laˬ taˇ e kawˆ e a chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu suhˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ ha hpu chi ve hk'e, co co taiˍ taiˍ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ chehˇ ve chi teˇ maˬ teˇ nyi le le a hkaw aˬ piˇ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi teˇ maˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ. Chi pa taw awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a yehˬ uiˍ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi aˉ ve G'uiˬsha maˍ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ teˇ maˬ k'o, Shawˉlo jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaw ve, G'uiˬsha ve awˬ co-e hk'aˇ nyi ma maˇ pa, G'uiˬsha awˬ to chiˇ ve maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ k'o, le G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ hk'aw yaˇ a shaꞈ maˇ te. Chaw a oˇ hk'e hk'e hk'a shuˍ na, G'uiˬsha k'awꞈ bon awˬ shiˉ g'a maˇ jaˇ ve hk'aˇ nawˬ awˬ leh meuˇ yawˇ k'awꞈ kawˆ e ve le. Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaw ve aꞈ kehˉ, naˍ baꞈ teˇ yawˇ ve aˉ yaˇ maˇ heˆ, yawˇ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, yawˇ hpu shi maˇ heˆ, naˍ baꞈ teˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon shiˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chaw lo Daˍviˆ yawˇ te yaꞈ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha lawˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ, yawˇ te yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha geh k'ai ve chaw, Shawˉlo cawˬ leh te yaꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ te yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh ve chaw le, maˇ daꞈ pa oˉ k'oˍ k'o, sha pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh daꞈ tehˬ ve chi teˇ maˬ taˇ leuˉ tcuh ve a shaꞈ teꞈ k'o, leh yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ kuˇ gaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, neˇ geh ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bawˬ la htaˇ neˇ chehˇ maˇ g'a ve tawˆ e ve, vaꞈ teˇ chi teˇ maˬ cawˬ, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ le, chi teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a hkaw aˬ maˇ piˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a hkaw aˬ taˇ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Chaw maˇ daꞈ ve awˬ ha uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ k'o a shaꞈ teꞈ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ te ve le. G'uiˬsha hk'aw lo chiˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ tawˇ hkawˇ na tuˬ chi yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ hk'aw lo maˇ cawˬ ve le. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ awˬ ha hpu leh taꞈ sheh e tuˬ sheh e uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ha hpu awˬ ceuˬ awˬ ha hpu chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a hkaw aˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, le awˬ ha hpu caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu caˉ daꞈ ve leh a hkaw aˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ le k'o G'uiˬsha awˬ htaꞈ teˇ geh bon laˬ. A pa awˬ ngaˬ hui htaꞈ tuˬ lo teh taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ leh maˇ daꞈ awˬ ha kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ chi teˇ hpaˍ ponˬ hpehˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ. Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ tiꞈ hteˆ leh na sha ve, a pa awˬ pa taw shawˉ k'awꞈ geh taˍ ve cawˬ taˍ ve maˇ daꞈ awˬ ha tawˆ e hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo maˇ daꞈ awˬ ha k'awꞈ uˉ peunˍ ve tcuh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu laiˉ g'aˇ ponˬ ve hpehˇ daꞈ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tuˬ, awˬ ha hpu sha geh htaꞈ k'awꞈ ga ve shehˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ bvuhꞈ shiˉ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh shaꞈ teꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ ma nyi ve k'o leuˉ leh k'awꞈ tcuh la ve tuˬ, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te shehˍ geh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ nawˬ ve yoˬ.